Pa Chaueneẽgü, Pa Chaueyagü. Rü pexü̃ charümoxẽ ñaãrü yawanexü̃wa rü ñaa ngunexü̃ i damaã nunexü̃ca̱x 5 de domingowa rü nawa tangugü i Quaresma. Rü wüxi nüxü̃ chigü ĩãnewa rü tanaxuxü̃wa ñaãrüxü̃ nuã rüxĩ ixĩxü̃ na ngẽmaãcü tüxü̃́ nangẽxmagu nacü achacuchixü̃ na ngẽmaãcü. Erü nawa tangugü i Quaresma ngunexü̃ na iyumüxẽgüxü̃. Rü 5 de domingo rü Quaresma nixĩ. Rü Lucas taxca̱x nanaxümatü capítulo 9, versículo 28 e 36wa. Rü ngẽma nixĩ taxca̱x naxümatü na ñuxãcü na iyumüxẽxü̃, na ñuxãcü na Ngechuchurüü̃ yigüca̱x poraãcü iyumüxẽgüxü̃. Rü ñu̱xma tá nüxü̃ chixu Bíbliawa ümatüxü̃. Rü pemaã tá nagu chidexa. Rü Bíbliawa nanaxümatü i Lucas taxca̱x nanaxümatü i capítulo 9 i versículo 28 e 36wa. Ngechuchu rü wüxi ne ga ma̱xpǘnewa naxũ namaã ga norü ngúexü̃gü Pedro rü Tiago rü João. Rü yexguma ga Ngechuchu rü ngẽma nayumüxẽ poraãcü. Rü nüma rü ga Ngechuchu rü naxãmücü nüma rü nayumüxẽ ga Ngechuchu. Rü ngẽxgumarüü̃ pexna chaxu ñuxre chaueyagü chaueneẽgü. Rü ñu̱xma Ngechuchurüü̃ ngĩxã tayumüxẽgü ñaã Quaresma nawa ingẽxmagüwa nagu tachocu yumüxẽ, tayumüxẽgü poraãcü. Ngechuchu tüxna naxu na poraãcü iyumüxẽgüxü̃ na ngẽmaãcü yexeraãcü tüxü̃ ínapoxü̃ca̱x. Rü dirigente quixĩgu, catequista quixĩgu, agente dízimo quixĩgu, ẽcü nachi tãũ cumuxü̃, ẽcü naxü ngẽma puracü nagu cunamuxü̃, ẽcü nüxü̃́ nanguxẽxẽ. Dirigente quixĩgu nüxü̃ rü Tupanaarü ore na ngẽmaãcü nüma yexeraãcü cuxü̃tawa nangẽxmaxü̃, ẽcü nixu ngẽma norü ore na yexeraãcü cuxü̃ tá narüngü̃xẽxü̃. Catequista quixĩgu, ẽcü rü üta ngẽma puracü na tümamaã nüxü̃ quixuxü̃ na yexeraãcü nüxü̃ tacua̱xgüxü̃ca̱x ngẽma oregü ta tümamaã nüxü̃ quixuxü̃ca̱x. Ngẽxgumarüü̃ yixemagü ñaa ngunexü̃wa ngĩxã poraãcü tayumüxẽgü, poraãcü ítacagü ñaa ngunexü̃ nawa ingẽxmagüxü̃ ñaa Quaresma ngunexü̃. Rü ngẽmachiga nixĩ Quaresma ñaxü̃, rü Quaresma ga ngunexü̃ nagu cuyumüxẽ ñoma Ngechuchurüü̃. Rü ngẽma nixĩ ire pemaã nüxü̃ chixu ñuxre chaueneẽgü chaueyagü rü moxẽxü̃chi. Nanatüégagu, Naneégagu, Naãẽ i Üüneégagu rü ngẽmaãcüchi moxẽxü̃chi.